Te kamauri nakoim ngkoe ae ko uti mwaaka ni kakauongo i rarikin am rerio n te ingabong aei. Ana taeka te Atua are ti na uaia n ibuokanibwaia i nanon te tai aei, Ruukan te mwakoro ae 6, kibuna 17 nakon 26. Ko a karekea am tai ni kabwanina te rongorongo, ma e kangai taekan kibu aika a rineaki, 17, ao moan iteran te kibu ae 18. Ao e ruo ma uaakekei, ao e tei i aon te aba ae aoraoi, ma te koraki ae bati aika ana reirei, ma aomata aika uanao mai Iutaia ni kabanea, ao mai Ierutarem, ao man te aba are i rarikin marawa are i Turo ma Titon, ake a roko bwa a na ongora irouna, ma ni kamaiuaki man aorakiia. Kanoan te bong aei, kakabwaia ao rekenikai. A rangi ni kakanoa n tamnei ma iango aika kakawaki kanoan te mwakoro aio, i aon taekan taiani kakabwaia ao taian rekenikai. Ti bon nora aron waeraken Mote n ararakea te maunga bwa e na kaitibo ma te Atua, n aron Iesu ni waerake bwa e na reitaki ma Tamana n te tataro. N ruakina man te maunga, ao e rineia ana reirei ake 12, ao ni kauringiia aroni ngkoa katean te baronga are 12 iroun te Atua, ao tabuana bwa ana botannaomata ake a nang nakonako ngkai n te kawai ae boou ma te maiu ae boou. E a tabe ngkai Iesu ni kaotiota aron ae noria te Atua, ao n tangiria bwa ti na noria naba, n arora n taraa aonnaba, ao n taraia raora nako. Ake a katinanikuaki ngkoa a rangi ni butimwaeaki ngkai i nanon aonnaba naba ngkai, ao a boni kabuai aroia ake a tabe n ukori kakannatoia ma kamoamoaia. Teuana mai buakon te kanganga ae rangi ni korakora ni boong aikai, bon iraeaia aomata bwa bwaai ni karekemwane. A reke i nanon te kanganga aio bon a maiu ni kainnano, n te aro n taratara ae aki raoiroi man te tautaeka, ao taiani mwakuri buaka mairouia taani kairiri ma taani babaire. E riki aio man te taratara bwa e aki kona ni kaetaki ae riai ni kaetaki ngkai bon te taneiai. E ngae n anne, ao e anganira te taratara ae boou te Atua, bwa ti boni kona ni kaeti baika bure, ao n waaki nakon karaoan ana kantaninga te Atua, ae uotana te kaetitaeka ma te tangira. Bon aio kanoan te mwananga ni maiuia taan ririmwin Iesu Kristian. A bon riai n tauraoi nako iai n taai nako. E a tabe n rikirake man rikirake kinaakin Iesu irouia ake a roko mani kamaiuaki, ao ake a roko n ongora mani kakoauai ana mwakuri bwa e mwaaka, ao e kamimi bwa bon akea n ai arona. E kakira te maiu ae ti tabe n nakonako iai ni boong aikai? E kakira namakinan taiani kakabwaia aika reke iroura, ao ti kanga n ataia bwa taiani kakabwaia nakoira? Ao ti kanga n ata te rekenikai ke te maraia? Ti kanga n taku bwa ti anganaki te rekenikai? Eng, boni baika ti teimatoa n ongoongo mairouia ara ikawai, bwa ngkana ko ongotaeka, ao e na bati te tetekeraoi ae na reke nakoim ke te kakabwaia. Ao ngkana ko aki ongotaeka, ao ko na bon reke n te kanganga ke e na iai rekenikaim. Ma I taku bwa aio bon iango aika buokiia ara ataei bwa a na nora te iango ae kakawaki ae maiuakinan te ongotaeka, te karinerine, bwa bon akanne kawain te kakabwaia ni koaua. Ma e kakira taekan aio ma ae kataia n taraia Iesu n te wareware n te bong aei? Bon iai aika kataia n totokoa nako Iesu ma ana reirei, ngkai e boni kaoti aroia aika aki tamaroa. Ao bon iai naba aika butimwaea rokona, kioina ngke a nori kakai, ma tiaki ibukina ngke a onimakinna. Ko uara ngke ko maeka n te tai are e maiu iai Iesu? Ko kona ni karaoa ae katuruturua taekana bwa ti na uaia n inono ma aika katinanikuaki, ao ni mwaneia aika a kitanaki? Eng, bon aio te kakaewenako nakoira ni bota kanoan te wiki ae a roko n tokina ngkai, n taekinna ni kangai bwa Iesu boni kabwaiara ngkana ti teimatoa ni kaeti arora nakoina, bwa ana reirei ni koaua ngaira aika taani kaotiota taekan te maiu ae reke iroun Iesu, are ti bane ni bautaki iai ma ni katokaki ni maematera bwa ti na maiureirei rinanon arora n onimakinna. Ti bia riki ngaira bwa taani kamoamoa te Atua ni baika reke iroura, ma tiaki taani kamoaira ngkana iai rakan arora, bwa ti riai n uringnga bwa bwaai ni kabane a bane n nako mairoun te Atua. Ae kakawaki ni kanoan naba te bong aei, e kangai: Kateimatoa kamoamoan te Atua ni bongini maium, bwa ngaia ae anganga bwaai n tituaraoi. Ti na bane ni kabwaia. Ko rabwa te Atua ibukin kaokan te kantaninga ao kaokan te maiu are ti riai n taraia man iangoia ao n waaki nako iai. Kairira n taai nako bwa ti na karineia raora nako n ai aron ae ti bon riai n tangirira ma ni karineira. Kaoni riki nanora n am iango ma am taratara. Kakabwaiaira i nanon kanoan te weekend are ti a waaki nako iai, ao kateimatoaira n taai nako bwa ti na kinako i nanon maiura. Iroun Iesu ara Uea. Amen.